वा. शाबास. वा. डाग लागी कच. हा. डाग लागी जना जो कोण वाया करे माय. वा. एवढी. हा. लोक नुच काळे झाले. वा. नुच काळे झाले तुझे कोनी आव. हा. वो तो पराज. तुझा प्रेमेलो नाद भारी वेगो जय, बोल कन कन प्रेमेलो नाद भारी वेगो जय, बोल कन कन। अरे, वो हनुमानी वचन दिनी ती. शाबास. शंतनु राजान. हा. वचन का दिनी ती? हा, हा. खराऊ जंगले मारी तिनी. वा, वा. आठ वसु भाय देवा देवा. वा, वा. वसिष्ठेरो चोरी करना. वा, वा. तोन माती ती तिरस्कार वेते काय नी हे? शाबास. पण माती ती तिरस्कार वेते काय? हा. यार, यार, फुंदी. पण माती ती तिरस्कार वेते काय? वा. जना तू जंगले मारी तिनी, हा? एवढी आठ वसु जको वसिष्ठ गावडी चोर मेले ते. वा. आणि वसिष्ठ तुम श्राप दिनो तो की तुम शिळ वेन पड जायो. शिळ वेन? जायो. शिळ वेन पड जायो कदेच. शाबास. आठ वसु जको गंगा पगे, गंगा कन जातानी हात जोडे लाग. शाबास. गंगा, हा? तार पेट फक्त जलमेन लाय लागू, तू हमेन जलमेन लातानी काही कर. हा. जलमेन लातानी तू हमेन मारी नाकी तो चालीय. वा. पण हमारो उद्धार वेदावस, पण हम भाटावानी भाटा ज. भारी. माती ती तिरस्कार वेतो हा तिरस्कार छ. वा. नोट आली ऊपर वटा, मुंडी वटा लोकस. वा. मुंडी वटाच काय? हा. 9.5 लाख यारो बासू. शाबास. आणि ये तारी खिचडो ना, ये तारी. हे? मन उच, देख नी मन मुंडी अंग जर चालतोय, ऑफिस गेर माणूस मग. हा. होतो खेळ. अरे आवनी, अन आवनी. मन उच जर नचडो, जरी मुंडी उच बटायो. हा. मन आणखी असं छु. हा. मन जाक कच लोक जाक. जाक. दांडू छेनी जान, दांडू घेर, घेर. हा. उ घेर छु मन. शाबास. हाणू नाको. वोन केरी छी काही कास. वाह. हानू रपिया ये शरीरेन 13 लागच. शाबास. रपिया कत छेनी? छ. नी बा रपिया छेनी कत. साकियारो रपिया. वाह. नारळेरो रपिया. हा. नायकेरो रपिया. वाह. हा? सपारीरो रपिया. शाबास. हळदीरो रपिया. हा. मांडवारो रुपया. कारभारीरो रपिया. वाह. डावेरो रपिया. हा. तांडेवाळेरो रपिया. वाह. लीलाबाईरो रपिया. हा. अरे होतो कोनी? मग मारे जाऊच का? होतो पण. ती वर माई भडको काय? होतो. करतानी केलो छु म. का केलो छु हनू? आठ वसु केते ते दाओ. ए तार पेट मन लागल मेन. भाई रे. राजबारी वेदो। भारी वेदो. शंतनु पहिलो जायनी. वा. पहिलो प्रदीप राजा शिकारीन जावच. शाबास. शंतनु जायनी. शाबास. शंतनु कोनी गो. वा. पहिलो प्रदीप राजा शिकारीन जावच. शाबास. प्रदीप राजानु बेटा शंतनु जलमेन आव जावच. हा. पण प्रदीप राजा काही किदो. हा. एवढी जो कोणी आठ वसु केदी, तार पेट हमेन जलमेन लातानी तू वेरार कोशिश करच्या, मारेर कोशिश करच्या, पण तार पेट हमेन उदार जलम दस, उदार जलम. अरे, उदारी जलम तू दे दे रो. अन ओदर पण तू काही कर, एक वेरा नाक, मार नाक, काही कर नाक, पण हमेन शिळ मत वेद, शिळ मत. एवढी प्रदीप राजा, हा. काहीतरी वेगळे लागो म्हणे बेटा हुयो जना मग शिकारीन गो कोनी. वा, वा. प्रदीप राजा काही करे लागो।हा।काही शिकारी राम रे राजा।वा, वा।रे राजा, राजा रे। काही रे राजा, राम रे राजा। वा रे, वा रे, वा रे, वा. वा रे. पाणी तरसा लागी ना दादा।वा, वा, वा.चले झालो नदी रे किनारो। वा रे, वा रे, वा रे, वा. वा रे, वा रे, वा. वा रे. हमारे वैजनाथ धनु राठोड, इंदु शांती सुद्धा हमेन 51 रुपयारो बहुमान छ, जेर बद्दल धन्यवाद, धन्यवाद. प्रदीप राजा शिकारी करतो करतो घोडे पर असवार वेगो, शिकारी कररो. पण जंगल माई जको प्रदीप राजान जको शिकार लाभी कोनी, परंतु उंदाळेरो दाडो छ, तडकेर माई फर फरन परेशान वेगो, चालू करा नदी किनारे जायरो. तसे पाणी पिलेरो, पाणी जा। पाणी पिए ना जानो गंगा पा। गंगा थोड़ी आराली दिवो ना। ए, देसा किनारे जावे पिली बा। कोटी माया करू सुकरो ना। लखन किशन चव्हाण रे ना. वा. बेटो वेलो तो आपणे भजने मा. हवा. बाई केरी च प्यार करूनी करण केरी च दोन धोती देख लेना. जाग्या घालून येऊ काय गो गरीब ना जाग्या पडोच राजू महाराज. वा. लखन भिया 50 रुपया दिनो जमाना. शाबास. धैर्य ती पडोस घालून सुखाई तो. वा. एक वडा दियो रे भजन. एका वडा दियो रे भजन। अतरा दन झुरतो तो हमार राजू महाराज धोती देखे ना. वाह, वाह. करतानी वाया करे बा धोती हरदा की वाया ना कोनी पेरो, पण कोई छोरी दिये कोनी करे ना. शाबास. कर हमार गोविंद बाबू दिनो छ 21 रुपया भजने मा. बोल, बोल. तू देवर केरी छी, अगनडाक का दच. हा, हा. ई डाक का दच. ई आपण एक समाजे म एक रीत छ. वाह. मोटो भाई जर मरगो, ई वात करेक्ट छ वे ना? ई वात चुकीरी छेनी. ई वात लबाडी काढजो मत. मोटो भाई जर मरगो, तो नानक्या भाई कुवारो जर विय, वोन अगनडाक लागोच, कुवारो जर विय, तो वहिनीन ले लेणो न ओर घरेरे देख दाखनी वो घरे समाळ, वहिनीन घुगरी घाल ल्या. वाह. ई आपण समाने रीत सही. अन ही वेंदी जो कोण किंजारी जी उपी सामू? वाह. हा? ही उपी सामू काय छ? हा, तो का केरो जाणो? ई छ, मोटो भाई जर मरगो, नानक्या भाई वो वहिनी लेलेनो, आणि आपण समाजेम घुगरी घाल दिनो करी केच। अब तम तमार मनेती काई जर लगाती हुई, अब ये समाजेर माई अब केताना तमने काई वाते रेगी कोनी। हा, छोरा केलागो म वहिनी लेलू नी करन केलागो, और काई कुण जाणा बा, नी बा? कुण जाणा? छोरा केलागो म वहिनी लेलू नी, मन छोरीस करे इसके तो। पण तमार काळेती वात रीच सही। हा, करताणी म तमने केगो जी वात चुकी छेनी। करताणी संतनु राजा पिंडी प आताणी बेसगी, पण बेटी कत। हा। कुणसी पिंडी? बेटी कत। हा। जमणी पिंडी प आताणी बेसगी। शाबास। जमणी पिंडी प आताणी बेसगी, मन तोर वाया करेर छ कला। का? जबरीती वाया करेवाळी। हा, हा। जबरीती धणी मांगेवाळी। हा। येदू करणी आची छ। हा, हा। येदू करणी आची छ। जय, जय। येदू करणी कस, राजू महाराज को? का? तारी आची छे गाई करणी, जंगले मांगारी। तारी आची छे गाई करणी, जंगले मांगारी। तारी यूट्यूब खोलो तम, आगाऊ शब्द वापरू नी म। वा। भजनेमा पाइंडे पतलू छू न, भजन शास्त्र सहित बोलाचा आपण, आगाऊ बोला नी। शाबास। केनी आपण भजनेती वात वेणी, आता आची छ काई करणी, हा। जबरीती धणी करू केरी वा। वा। मन लेची काई कला। आई, आई, आई। पण प्रदीप राजा काई को, बेटा, हा। म तो लेवाळो तो, म तो लेवाळो तो। हा। मार पिंडी प बेसेन चुकी कला तू। वा। तू जमण पिंडी प बेसी, तू डाव पिंडी प जर बेसती तो तोन लेलेतो। वा। पण ये जमणी पिंडी प, हा, एक तो बेटी बेसच, नी तो एक बोडी बेसच कला। वाह। काई को? हा? ये पिंडी प एक तो बेटी बेसच, शाबास, एक तो बोडी बणच। हा। पण म तोन वचन दे जाऊ छू। हा, बा। बोडी बणा तारी तोन ले जाऊ। हा। तारे बाई तो गाले जाऊ।हा, हा, हा।ए, तारी आधी जगाईकरिये, जगाई बाबा गाले भारी।तारी आधी जगाई करिये। बाबा गाले भारी। ये तो मांगी, तो मांगी। गजब रे जाणो। वाह। एवढी रामायणे माई आई। लक्ष्मण एक। वाह, वाह। सांभळ रे। हा। एवढी रामायणे माई। वाह। लक्ष्मण एक। शाबास। कोण? वाह। हेटेर आरची। वाह, वाह। हा? हेटेर आरची। हा? आरची म्हणजे कोण मालूम? हा। आरची म्हणजे कोण? हा। हा? ओके। मॉडेल, मॉडेल। हा, मॉडेल 2025। ए, हेटेर तो ना? हा? उचेर मॉडेल म्हण। हा। हानुच का? हा। एवढी रामायण माई कोण? वा। सुर्पणखा कच। हा बा। लक्ष्मण एक नाही। आई। मन तोन वाया करेर। वा। डायरेक्ट, डायरेक्ट, जबरी, जबरी। हा? कोई लेरा कोनी एवढी। यारी हसरी रे। यारी, यारी। अरे म केरो, सुर्पणखा केरी, लक्ष्मण, मन तोती वाया करेर छ। चल रे। तू मस्त दकारोची। वा। तू असो दकारोची। हा। स्मार्ट छी। वा। मन लेची काई। वा। लक्ष्मण विद्वान। लक्ष्मण केलागो, मार मोटो भाई कुटिया बेटो छ। जते लगेच मार भाई संदेश लाई, निकळा वोताणी तोती वाया करू दे। वा। चली गी। हा। चली गी, रामेन केरी रे। हाय। लगेच ती बोल रे। अरे भाई, लेचू कलागो मन नानक्या ना। वा। तू चिकून। हा। सुर्पणखा छू कलागो, रामेन मालम री कोण छ। हा। रामेन मालम री फसायेन आई छ। हा बा। रामेन मालम री आपणो काटो करायेन आई छ। हा। करताणी राम वोर पुटे प लको, पुटे प। पुटे प। काई लको? हा। लक्ष्मण। हो। ई रावणेर भेन छ। हा। ई रावणेर भेन छ। हा। ई आपणेन फसायेन आई छ। हा। सार काट नाक कलागो नाक। वा। ए नाक कटावणी। वा। म तोन कोनी केरो है ना? हा, हा। ओडी केरो दोडी। लक्ष्मण, हो। ये आपणेन फसायेन आई छ। हा बा। येर नाक काट नाक कलागो। काट। आणि दुसरं कुणी आपतो नाही। हा। यूट्यूब चालू तर मार भेन बेटी साथ। मार याडी बेटी साथ। काट नाक कलागो, वाट लगाड दे, नाक काट, वाट लगाड दे कला, ये आपणेन फसायेन आई छ। वाह। नाक कटावणी। अन तमन को जो की, अरे वाह। वाह। धोती? हा? मेंढी धोती 1500 रुपया, 500। हा? हा? 1500 रुपया पाणी जुगोन तू वगोरी छी। आवली, आवली। सोनेसरी जीवडान मारे। ओय, ज्ञान लाजली तो वाग्या। पतळेसरी जीवडान मारे। हा। अन काई? ऊ केरो की, बेटा वेताणी जलमेन आवूचू। हा, तारो कार्य घडावूचू। तार जलम तू दिनी छी, वात मन नक्की छ। वाह। ई वात मन नक्की छ। तू जलम दिनी छी, वात नक्की छ। हा। जलम हानुस देईनी। हा। जलम तू दिनी? वा। म केदिनो तमने ना? हा। मग सवारती एवढीच भेट रुसुनी। म एवढी भेट रुसू, सवारी इंजिन कू चालच ते का? वा। पेट्रोल फेकच काई बात। हानु छेनी महाराज। हा। हा? येनच के मिलेच। मुळेर माई तम देखो, जना बेटा कला मार पिंडी बेसगी, एक तो बेटी बेसच, नी तो एक बोडी बेसच। पण तोन कला, तोन वचन दूचू, एक न एक दन तोन कला मार बोडी बणान ले जाऊचू ई नक्की छ। वा। प्रदीप राजा आवडी वात केदिनो, होटो घर डिगर्या, अन कई दन बीतन चलेगे। प्रदीप राजारो बेटा संतनु मोठ्यार वेगो, जवान वेगो, अन बापेन केलागो, बाबा, बा। जो घोडो छ, वो घोडे परिया कलागो म आज शिकारी रमेन जाऊचू, आज घोडे परिया कलागो म, तू रमेची जो असवार, म शिकारी रमेन जाऊचू, करताणी संतनु शिकारीन घोडे परिया बेसन जारो, बेसन जाच। जाऊ। हमारे ए बजरे पर। हमारे, हा, राहुल लहू जासोर, रेवा, ये याडीरो फोटो, रामनगर तांडा, ये तो समझी 51 रुपया। हा, प्रथमेश मधुकर राठोड। लहा राहुल लहू होई राठोड। होई वेना 100 रुपया दिने भजनेन बा। अरे सुखी रकाडेस हमारी दादी ना। साहेबराव भाऊराव होई चव्हाण, हॉटेल स्वप्नपूर्ती रामनगर। मधुकर धनु राठोड, बालाजी टी हाऊस शिंदराम। 100 रुपया दिने भजनेन। जे देमा गुरुरो बोलते, देमा गुरुरो रुपया छ। उच रुपया आजे तुम्ही चालतो आरो समाजेम। वाह। ऊ रुपया आपणे सामू उधार छ। छ। ऊ रुपया वजी आपण चुकाये कोनती। वाह। जे देमा गुरुरो रुपया छ, हा। ऊ रुपया छ, छ, देमा गुरु कनती आयेच। वाह। पण रुपया पहिलेती आना, आठाणी छेनी विजू? हा, छ मारा। आठाणी, वाह। चाराणी, हा। 10 पिसा, वाह, वाह। 1 पिसा, 5 पिसा, हा। व जनाती काळेती आयेच विजू। आयेच, आयेच। आपणे मुलांग महाराज बेटो छ जे हुशार छ ना? वाह, वाह। हमार महाराज नो, हमार कार्यक्रम ले मेलो, हमार साहेबराव महाराज नो, हमारो कार्यक्रम ले मेलो छ। वाह, वाह, वाह। अरे, तमने दकाय नो, सादा दकारो छू। शाबास। पण ज्ञानी मनक्या छ, विद्वान छ, अन तमार सामू अभ्यासू लोक छ। हम काई बोलेवाळ छा, एक आवर्जून केताणी तम हमने बलावतो, राजू महाराज करताणी हम आवाचा। वाह, वाह। ज्ञानी लोक ए बीड जिल्हार माई, परभणी जिल्हार माई, माजलगाव तालुका, गेवराई तालुकार माई। वाह। असे विचारवंत लोक छ, असे विचारवंत लोक छ। एक तम हमने आवर्जून करताणी तम एक दूरेती महाराज बलावो बा। वाह। तमार हमारो संबंध करताणी बलावो छो। अरे मेंढी जुगो मन धोती धोती करती हिंडरी छी। हा। हा। एक किंमतेती साडी। उच केरो छू नी बा। अन ई धोती बे ना, ई धोती मार भाई ना औरंगाबादेती मेलो छ। मन केलागो मार मोटो भाई, मोटो बापेर छोरा। हा। मंत्री लेवल मनक्या छ। अच्छा, अच्छा। अबे तू जांगे अब मत पेर केलागो। अब धोती पेर केलागो। तू सवाल दिवाळीती धोती स्टार्ट कर केलागो। अब हमार भाऊकी माई एक डोकरा रे कोजी केलागो। हनु केरो। म्हणजे तू डोकरा केरो काई? अरे को जदी केरो छू। देखनी है। हाँ। अब एकला तू धोती कार्यक्रम करके तानी दिवाली दी जोड दराय छ। दराय। विनोद जाधव के तानी मार भाई छ औरंगाबाद। क्या बात? सात आठ कंपनी छ। वाह। आनंद छ। अनि एक जो कोण काल म जालना न पुण्यतिथि गो तो, ऊ एक ठेकेदार, ऊ एक हमारे जेन अनिल भैया केरे छ। अनिल भैया ऊ सुद्धा मन 1500 रुपया धोती दरायो छ, गाडी म छ। वाह। ती समय मार खटलो मन केरी नी, मार जो भजन नाराज ना। हाँ। अब हमार दोई भाई, बाई मन की आज जीव बोलो। ना। रहते, रहते, रहते। राजू महाराज म्हणा आता, को तो कटी बाप। अब रात में कुवारो रुचना यो डगल डगल हिंडतो तो। वाह। अब दी दुनिया के तो। घरे कडा जाऊ। अरे हा, आंगळ्या तर मा 15, 15, एवढी पुल। वाह। की यारी, अर्धा कोणी तीन तरी वेगळे तो बुक करो तू। जर कडा जावा। वाह। मार खटलो मन वाट लगाव देन आपण देख। हा। हमार दोई भाईरू मूंच छ। ऊंच मान मेलो तुम्हारा। हमार दोई भाईरू मूंच छ, जना तमार तांडे माय तो नी मधुकर भाऊजी। जना तार तांडेर माय आयो, जना म पैदल रुकाईच कोनी रे मार। वाह। लबाड कोनी केरो। सोनपेठे म भेट हुई जना, तमार तांडे म पहिलो मुकाम रे मारो, जना मन एसटी ती लाया ते, तम रेल्वे ले जान मन छोडे तो। वाह। तमारो घणो उपकार छ मात्रिया। हाँ, अर्जुन मामा, लाए जना तम मन ले जान, मन रेल्वे घटाव, ऊ रेल्वे डायरेक्ट मन 50 रुपया मा तांडे ले जान छोडती ती। वसे कष्टे माईती तम काढन मन लेगे, तमार तांडेर मा आयो जना म पैदल रू, आज लबाड कोनी केरो। भगवानेर कृपाती, तमार आशीर्वादेती तमार नगरी माईती म निकळो गो। तमारो आशीर्वाद मन छ, तमार आशीर्वाद, तमार कृपाती म लबाड कोनी केरो। आप दोई भाईरू म हमार ऊंच छ। ऊंच मान मलो मारा। म घर भजनेती आरो, घरती आरो। वाह। धोती वगैरे बॅगेम भररो। हाँ। धोती वगैरे बॅगेम भररो। हाँ। अतरा मार खटलो डिगराई। आओ की। मार खटलो आतानी मन केरी। हाँ। ए। आओ। ते मना को। मन केरी। हाँ। ए। आओ। अरे ऊ केरी रे। म को काई हेगो, ए? कनी है? अतरा प्रेमती बोलस। हाँ। म को काई हेगो? वाह। काई नी। हाँ। तू आज जारो छी। मन गमेनी करावे। अनु कोनी कियो? म को तार पगेर पकडन बेठ रस म को। अनु कोनी केरो? हाँ। ऊ की, तू जारो छी। मार जीव लागेनी कलाव। तू जारो छी तो? कना सी आईछी कलाव? कना आईछी? दी तीन दने राव। म को काई हो? काई नी। 3 तारीख के समो को मन। हाँ। काई हेगो? काई नी। काई नी। आज पाणी भरगो छी कलाव, सवार कुण भरू, कुण भरिया? थू तारो सत्याना जा म को तो। म्हणजे। आ पाणी भरो कदी टोकणी दी लान बाबू वेरा दी तू। म पाणी भरालो तो, वेंडो छी तू। वदन कपडा धोरो तो, कस भरा तू। ए वेंडो? हाँ, हाँ। वदन पुणे गो तो म। पुणे कसे? वदन पुणे गो तो म। हाँ, कसेन? मुख्यमंत्री पदे सारू। हाँ? काय? अनु कमर। काय हो? कमर। कसे? लोक राजीनामा देन वाट लगा देरे। तारो इकडं मोबाईल ले, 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 ले तो। कोनी, कोनी, कोनी। हाँ। वदन म मुंबई गो तो नी? हाँ, कसे? मीटिंग रामा। केर, केर? पाच लोक। कुण कुण? अमिताभ बच्चन। बाप मरो रे। टाटा, बिर्ला। हाँ। मुकेश अंबानी। बाप रे। नरेंद्र मोदी। हाँ। अन पाचवा म। अतरा ब्रँडेड पण क्या मरेन दुकानी मारो एक 10-12 हजार घरली कळणी खपती एवढी। इंदुरवास सांभळेल सगळं आपले? हाँ। वो जगोम मीटिंग वेगी हमार। हाँ। मीटिंग वेगी। वाह। अमिताभ बच्चन को। हाँ। ये देशेन, के लागो, 10 वर्ष पोसू छू। पोसू छू। पण ये नोटे परिया, के लागो, महात्मा गांधी फोटो काढ नाको, मार फोटो नाक दो। नाक दो। म कोनी के दिनो। हाँ। नहीं। अरे तू सांगो। कोनी के दिनो म। दे दे। कोनी के दिनो म। हाँ, कोनी के नाको? बस मारे एक कोण मांडो। काय मांडो? ये देशेम जतरी बाईमनक्या छ। हाँ? सेन हाफ तिकीट कर दो मग। वाह। बोल आयो मग। हाँ। एक नानकी हाकले चा पिरो। पिरो। करिश्मा कपूर मन देखन रोए लाग। हैं? करिश्मा कपूर। मन देखन रोए लाग। नानक्या समजो ती करिश्मा कपूर। खरो रोए लाग। हाँ, रोई वे बिचारी। जरा डगडग वेगी साहब। हाँ, मरे नाव गीत के जे। पण रोए लागन मन केरी केरी। हाँ। भजने माई कमी आचो बोलेनी। वाह। खेर, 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 खेर बोलेची, भजने को बोलेची। वाह। गजब रे। ना? हाँ। गजब रे, काई किदो? 100 रुपया दिनो। हैं? 100 रुपया दिनो। अन बाईमनक्या करता आले, निंदाला खाले करता तमाशा काय रोज दिशे। तर एक एक बाईमनक्या तमाशाम हजार हजार रुपया कमाई शिकस बा। हाँ। आज बात छ, कमाई करो। ओ पिसान आगाऊ धंदेम मत नाको। हाँ। ओ पिसान व्यसनेम मत नाको। वाह। ओ पिसान बाल बच्चान शिकाव। जमा करन मेलो। ओ पिसान जमा करन मेलो। जमा करन न रेरे तो महाराजे कन लान दे दो। मन चाहिए। पिसान रकाडो। पिसान रकाडो। हाँ। पिसान घणो महत्व छ बेन। अच्छा, अच्छा, अच्छा। तम कमारे छो तमार बाल बच्चा सारू, तम कमारे छो, एकच बात तम लेन मत। वाह। बाप कच बेटा मारो शाळा शिकणो। वाह। याडी कच बेटा मारो मोटो साहेब वेणो। वाह, वाह। भाई कच वीरा मारो जोईन खाणो। बेन कच भाई मारो मनन उदाणो। घरेरी बाई कच सेन दूर करणो, मन लेले याची सिटीम खाणो। करताळे कुछ बाई नाम सोड दो। वाह। हा, अशीच वो। वाह। बाईमनक्या दररोज झडपो। हा? झडपो होत राखे मी। झडपो? हा, यार। घर मस्त रच। हा, तबियत रच होतो। वाह। टकाटक रच। हामा सामू घणे झडपो। जसा की तुझे किल्ले कुकुर हामा सामू। पळे जाई। ई? वाह। हानू बाई, बाईमनक्या मुन्या हानू करते। याडी थांबे, याडी काय योग आहे बावडी? वाह। बरोबर, हे रोज ती बरोबर हसरी तो। अरे हा, हा, लबाड कोनी केरो। हेच मुंड्याती। वाह। आचो बोललं जगेम मान मळ जावच। हा बा। हेच मुंड्याती जर मला बोलवणी, हा? अपमान जावच। वाह। म का केरो बाईमनक्या मारो के? का केरो छू? वाह। बाईमनक्या बोलेतीच मार खाव। अब एकांदी माटी ये चोकेम उभो विये। वाह। एवडीती नणदोई जारो विये। हा। एवडीती नणदोई केरो भिया। भिया। मार पिंट्यार बाप, पिंट्यार पप्पा विये तो, चोकेम उभो विये तो घर मेल दे। हा, घर सामू मेल दे। नणदोई। वा, हमार गोल्यार बाप छ काय, घर सामू मेल दे बरं। हमार गोल्यार बाप विये तो घर सामू मेल दे। बात आडगी। बात आडगी। खतम वेगी बात। खतम वेगी। हानू के। ये हानू के। भिया। भिया। हमार वांदर त कायच काय घर सामेल बरं। बस वांदर के माटी। कमी झडपे नी। 8 दन एक दन कसं काळ। कारण पूछ्या तमने तमार पगु पडू छु। हा, हा। मुंडे ती आचो बोलजो। बोलो या। पण आचो बोलन चले जावा, जिंदगी काई छे नी, एक दन तमने हमने जावाचा। आज हमार सोनाबाई भजनेम हम भजन बोल रहे छा, हमार सोनाबाई, हमार सोना नानी कार्यक्रमेम हम बोल रहे छा। सवार तमार हमार कार्यक्रमेम कोण आहे जेर भरोसो छे नी रे? वाह। चार दनेर जिंदगानी परमात्मा दिनो सेती तो बोला। चार दनेरो मारो जला। वाह।चार दनेर मारो जला। गर्व मत कर मीनो तू बोले, गर्व मत कर मीनो तू बोले।अरे वाह।मत कर मीनो तू बोले, मत कर मीनो तू बोले। आता विचार करा. आई माझी मायचा सागर घ्यायचे. मुंडो दिनो जातो ना, मीठो बोले ना, कोणी दिनो मन क्या गारी देना। बोले। अरे वाह। अरे हाथ दिनो जासे ना धर्म करे। अरे होनाजी धनु राठोड, इंदुर समती हमने ना। हा, होनाजी धनु राठोड, इंदुर समती 51 रुपया। हाथ दिनो जासे ना धर्म करे ना, कोनी दिनो मन क्या केनी मारे ना। कोणी दिनो मन क्या केनी मारे ना बोले ना। कोणी दिनो मन क्या केनी मारे। अरे वाह। कुणसी वातेर गर्व करे वाचा? अरे हाथ दिनोच धर्म करेन. ट्रिपल द्या दादा. काय लाऊडस्पीकर आहे, एक नंबर लाऊडस्पीकर आहे, तुमचं मशीन किती चांगली आहे. आणि तुम्ही आवाज कसं द्यायले तेच मी विचार करायलो. एक दोन वेळेस कार्यक्रम झाला आपलं, सुंदर आवाज देत होते, पण आता काय झालं की? नाही, नाही, ते लाऊडस्पीकर बुढे झाले, बुढे झाले ना लाऊडस्पीकर. आमचं भाषा कळते की? बुढे झाले म्हणजे काय म्हणते? बुढे झाले म्हणजे काय म्हणते? हा. बुढे झालं, बुढे झालं नाही, थांब रे, बुढे झालं. बुढा, बुढा. नाही, एक नंबर. म्हणजे करायलो बेन मी. हा, आमचं भाषा सळोई कळते की सळोई? आमचे सळोई कळते, सळोई? सळोई कोणाला म्हणते? तुम्ही खाता की? मी बी वारकरी राव, मी बी, हे बघ, एवढी माळा आहे माझ्या गळा. वा. दोघीनं टाकली. माझ्या गळ्यात माळा आहे, पण सळोई तुमच्या समाजात करत नाही की? अरे खाऱ्या मुंडीची सळोई. वा, वा. तुमचं नाव काय? हा, हा. हा? राजे भाऊ मासा मुद्दे करो. वा, वा. खाऱ्या मुंडीची सळोई कळते की? अरे भगवाना भरा कडची हालाते. हा? कडची हालाते. वा. आई माझी मायेचा सागर. दिला तिने जीवनाला आकार. मायेचा सागर जीवनाधार, मायेचा सागर जीवनाधार. तडपत्या उन्हात रखरखत्या रानात राहिलीस माझ्यासाठी तू कष्टाच्या घामात. कधी मिळेल मुठभर घास, कधी घडेल तुम वनवास. ओल्या मातीतून चालताना तुडविले का त्यांचे पास. आई माझी मायेचा सागर. नदीची चांदणी तू ग, चंद्राची कोर, शीतल तुझी छाया मला आहे जीवनभर. तुझ्या शीतल छायेमध्ये उग आयुष्य जगेन. आई देवापाशी मी गो, आई तुलाच ग मागेन. आई माझी मायेचा सागर. हो, हो, हो. कुछ यारी सजीनो। वाह। ओ यारी सजी खूप करतम हमने पिठे नाही। करतानी आते लगत परिपूर्ण भगवानेन वंदन करतानी। आमचे राजू भाऊचा लाऊडस्पीकर चांगला आहे। आम्ही मजा करायलो ना, तुम्ही, हा, राग घेऊ नका। काय नाही, आज सोबत प्रेमाने संत तुकाराम महाराज म्हणले एका जागी, तुका म्हणे तुला सोडवी ना कोणी, एका चक्रपाणी वाचोनी रे. काई भरोसो छे नी। हा, जीवनेर भरोसो छे नी, करतानी साधु संत परमात्मा के। प्रदीप राजा आवडी वात के दिनो, बेटा संतनु शिकारी जाणो छ। वात तो तमने लिलाबाई के दिनी की संतनु ती वर वाया वेवाळो छ, पण वचन दिनो संतनु, म तोती वाया, संतनु वचन देला कोनी, अप्सरा जो छोरी वेती गंगा नामेर ऊ वचन देरी छ, म तोती वाया करू छु, पण म कुई वाग्यु, म कुई रियु, अन म कसोई वाग्यु, जना मार कामे माई तू आडा नाकीस, ओ दन म तोन छोड देन म डगर जायु, छोड देन म डगर जायु। छोड देन तोन डगर जायु। म कुई वाग्यु। हानु करता करता संतुन मोतरे को वेता, दने ती दने बीतगे, एक बेटा जलमे नाय। बाई ओ छोरा लेलदी, वठा नंदीम फेंक नाकी। हानु करता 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 सात बेटा नंदीम वेरा नाकी। वाह। आठवो बेटा एक वणा हुयो, आठवो बेटा हुयो। जना जो कोण संतुन आडा नाको वेंडी। तोन सात बेटार वक्ती तोन काई कोनी को चुको लागो म, सामळ मामा दसे। सात बेटार वक्ती तोन म काई कोनी को चुको ला। एक वंशे पर दियो लगायन तो रखाड़े, तोन तो म आड़ा कोनी, तू मन वचन दे मेली छी। पण आज तोन म आड़ारो चु कलागो, आठवो, सात बेटा तू पाणी वेरा नाकी छी, पण आठवो बेटा तरी रखाड़, का की वंशे दियो लगायन एक बेटा रखाड़। आवडी वात केतेज अप्सरा केला, तार मार वचन टूटगो कला, तोन किती म, की जे दन तू मन आड़ा नाकीस ओ दन तोन छोड देन म निकल जायु। तारो मारो वचन टूटगो, करतानी ओ छोरानी, अप्सरा काई किदी, तार मार वचन टूटगो कलागो, ये छोरान म ले जारी छु। पण जे दन तोन टाइम पड जाय, वाह, वाह। ई छोरा तार तोन मळ जाय, आवडी वात करतानी लेलदी छोरान अप्सरा चली गी, अन संतुन एकलो जंगलेम फरे लागो, फरे ज। लागो। आगो हरि दयालु भजनेरा, आगो हरे सेवा। राजू भाई।